মোর আহান হেইচাহান, ভিডিও করার লাইকহান করিয়ো বারো যেতা যেতা অ্যাডভার্টাইজ দিতাই ওতা স্কিপ না করিয়া চা দেনার হেইচা করুরি, কারণ চ্যানেল দুইটা টাইমিং আনতে ছিল না। এবার মনিটাইজ চ্যানেল, ওহানরকা অ্যাড স্কিপ করলে চ্যানেল ডাউন হয়। হানতে গিরিগিথানি, বানা নুংশিপেয়া মোর যত যে কোনো ভিডিও চেয়া থাইলে লাইক করি, লাইক করতে না পাহুরি, কমেন্ট করলে আরাকউ হবা, লাইক করলে ভিডিও আরাকউ 10 গুণ জিতে যায়। বারো আমার এসারে আমার সাহিত্যর আসন বা আমার জাতর যেতা সভার আসন হাবি মি তুলিয়া ধরুরি, যেগো আমার সমাজর কোনো কাঞ্চন যেগো থায়া থাইতারা হাবিয়ে গরে বইয়া হারপা পারলা। আজি মহাসভার কেন্দ্রীয় কমিটির কার্যকরী সভাহান। এহান আজি অতই কাছাড় জিলা শিলচর পশ্চিম সিঙ্গারী রাধাগোবিন্দ জিউ শ্রীমণ্ডপে। এতে গিরিগিথানি, আমি আস্তে আস্তে ভিডিওর মাধ্যমে সভাহান আমি তুলিয়া ধরিয়ার বা মি তুলিয়া ধরুরি। উতার মা আরাক কথা আহান আছে, মি তে আজি আনাখানি নামও নাছিল, মানে মোর গরর পরিস্থিতি, কিন্তু আইতে বাধ্য। এবার কাম বারো আমার জরুরি সভাহান আরম্ভ হওয়ার জায়গা। বিশেষ করে মি নাইলে সভা না মালর, না ঙালর বুলতারা। কারণহান তাই আমার এসারে যেতা চর্চা করতারা, আমার সাহিত্য বা সমাজ ব্যবস্থা, হাবি মোর চ্যানেল অগর মাধ্যমে তুলিয়া ধরুরি হানতে। ওতা যেমন গুপ্ত থা পরের ব্যাপার। অহানরকা বুলিয়া যেতা যেতা এ আসরে আহেসি, ওতাই হুদা হারপেইলা, এ তারাং এ হুদা সীমাবদ্ধ থাইতই। যেহেতু মি মোর ইউটিউব চ্যানেল মোর সমাজ স্বার্থে হংকরেসু, ওহানরকা বুলিয়া আমার সমাজরাং এ পৌ এতা পরকগা বুলিয়া মোরে রাজেশ কাকা, মানে রাজেশ খুড়া, তা মানে ডাকলো, ডাহানির কারণে মি আয়া বারো ক্যামেরালো হাজির অইলু আর কি। মি কিন্তু মোর কাদাবার আহান, মি মিসতে নাও করো দিগো, আজি খানি মোরতা আরাক আকউ জানা আছিল, ওহানরকা বুলিয়া মোর মেসেজ করে দেউরি। যে প্রত্যেক ভিডিও হয়তো আগের আমার সমাজ ব্যবস্থা কিসারে অসে না আছে, এসারে আমার তারাপুর বিভিন্ন সাহিত্যিক চর্চা বা সমাজ ব্যবস্থার আমার ত্রৈবার্ষিক অধিবেশন অয়া গেলগা। এতা কিতা হাবি মোর চ্যানেলগো ভিডিও নিকালে মানে তুমি থাম্বনেইলগো বা টাইটেল লাঞ্চে আছে, চেয়া হারপা পারতারাই। আচ্ছা, যে কোনো সময় ভিডিও আমার অ্যাডভার্টাইজ আইতে এতা স্কিপ না করিয়া চা দেনার হেইচা করে। আমি আমার সাধারণ সাইডে, নিজেদের দিকে সমাজ। কারণ আমার যে সিস্টেম আছে কাম করানি, এই সিস্টেমের হবার সিস্টেম আছে। যে আমার দায়িত্ব আনতে, যে কোনো আমি দায়িত্ব আনতে, ও দায়িত্ব আনতে নিজের প্রতি অসুবিধা হচ্ছে। ওর হারমোনি পাবো। মোরে দিয়ে মোরে দান মানে আমার খাওয়া। যে বিষয় আমার মাতানি, ও বিষয় আমার দিয়া রাহুল কিয়া করলো। ওগুলো গুঠার মাঝে টুকিয়ে টাকিয়ে নাই করে। ডাইরেক্ট ফোন আর নাই, ভাই, কিহানতে কিয়া করে দেবো, ফোন করে আনতে কিয়া করে দেবো। কারণ এর লাস্ট হাপ্তা আগে দিল্লিত, লাস্ট গ্রহণ করেছিল। কমিটি করে প্রেসিডেন্ট গ্রহণ করেছিল। আমার তার ডকুমেন্ট আর মিসিং হয়ে যায়। বারো মানে আমার কথা দিয়া এই মনে নেই। মোরা আসেন। ডাইরেক্ট মোরে মারিয়া করছিল। হয়তো কোনো আসামে ব্যাপারে যে, কোনো কোনো সময় আমি সরাসরি না, কোনো কোনো সময় আমি। এগুলো আমি খাই, খাই, আমি দিয়া যাবো। আমি করতে দিতে পারি, আমার কোনো অন্যায় না, তো বাকিতে যারা আসতে দুবার দেখি আমি। কি করে না, আমি নিয়ে আসি, আমি তো দুবার। কারণ কাম করে মানুষ আমার খারাপ হয়। কোনো না হয়। যেভাবে কাম করে মানুষের কথা হইতো। আমার সাধারণ দিকে আনো। যতক্ষণ মহিলা, আমার বাকি আছে, আমার বাকি আছে, পরে ফেব্রুয়ারি মাসে আমার ওখানে বাকি আছে। এমন যে দরকার আমার মনে হয় যে আমরা নিতে হবে। এটলিস্ট সাংগঠনিক দায়িত্ব আছে, আপনারা সাংগঠনিক দায়িত্ব আছে, নিয়ে আসুন, আমার সাংগঠনিক দায়িত্ব আছে। এটলিস্ট ইনফরমেশন আছে, আমি প্রপারলি পেয়ে আসি। জানা পারি তো আর কিছু, কিছু না পাওয়া তো। এবারে আমি একদিন বলবো যে আমার তো দায়িত্ব আছে। যেটা পেয়ারা ওই দিন কাজে, কারণ আমি নাই বললাম। আমার বিগত স্টেট কমিটি, আমার তো কাম বাকি রয়েছে। আমার অফিস বিগত দায়িত্ব রয়েছে। কিন্তু আমি স্টেট কমিটি, আমার, আমার। আমার তো আমি মাত্র। কিন্তু এরে আমার শব্দ মাতি, প্রত্যেকের বক্তব্য মাঝে আসলে ব্যক্তিগত নাম। মি করলু, মি মাতলু, মি করলু, মি মাতলু, মি করলু, মি মাতলু, আমি না মাতিয়া, আমি আমার বুলি। আমি করিয়া যাবে, আমি হাতে করিয়া যাবে। এরে শব্দ আমি প্রয়োগ করানি আমার থক। কারণ দুজন যদি থাকে তারা আছে আমার মধ্যে। কারণ আমি হাতে তারপর হিকে হিকে আছে, ও দাদা রমনাথ। এরা আমার সাংগঠনিক সেখানে আমাদের আমি ধ্যান, এরা দাবি। আমার ভিতরে ঠিক করে এগো তার মানু, এগো তার মানু, এগো ওর মানু, এগো ওর মানু। এই জিনিস আমার খানি করে আমার এরানি। যেহেতু আমি এই সংগঠনে আমার কোন দিকে ঝোলা না হয়ে আছে, রাজনীতি নিয়ে কাম করি আর রাজনীতি করে তাই কংগ্রেস কি করতে? কিন্তু রাজনীতি সংগঠন, রাজনীতি নিয়ে কাম করে তাই মাটিতে কি আন্দোলন হয়? এরে সমাজর কারণে এতা এরানি আমার থক। এতা মানে কি, আমি সমাজর কারণে আগে আছে, আমার কাম হয়ে গেছে, আমার কাম আছে, আমার কাম, আমার সমাজর নেক্সট আমার প্রজন্ম আছে, এতার ভবিষ্যৎ আমি করে রাখা। আমি আবার মনে করি বুঝে তাই আমার চাকরি না, আমি সবাই আমার চাকরি করলাম। নেক্সট প্রজন্মটা আমি করে রাখা। এর ভিতরে আমার সমাজর যেতা ইয়াং জেনারেশন আছে, এতারা যারা দায়িত্ব, আমার একটা মহাসভার দায়িত্ব নিয়েছিলাম। তাহলে তো এতারা সময় আমি চিন্তা করা, যার ফলে আমার সমাজে বসে দরকার। আমি যদি বলি, আমার সঙ্গে, কিন্তু একচুয়েলি ধ্যান করে। তুমি এক কাম করে খালি সপ্তাহ এটা 4 ঘন্টা বা 5 ঘন্টা সময় দিলে খুব কাম করে থাকতাম। আবেদন আর বুঝতে। আচ্ছা, ধ্যান করে মানলো, তোমার ইমিডিয়েটলি বই চালায়, তারপর কালি ডাকবে, বা ডাকবে, আমি বইয়া, অথবা আমি পরিপূরক পয়সা পাই তো। তা কাম করেছে। এখন মাত্র মাত্র তাহলে এই মেম্বারশিপর ব্যাপারে তারা দায়িত্ব দিলে হমানির লগে লগে কিরকম মেম্বারশিপ কাম করে লয়া। একদিন সভাপতি লয়া করে। আমি কেন্দ্রে ডাইরেক্ট আঞ্চলিক কমিটি জানানো হবে। আঞ্চলিক কমিটি ডাকিলে আমি যা সভাপতি, আমার রাজ্যিক সভাপতি যা বহিয়া, বহিয়া থাকিলে কাম তো তারা। অনেক দিন, আমার এই সাহান, আমি কিনা করি, সমাজর কাম ভাগে করি, কোন কাম খাইতো, কোনটা আমি নিজে ডাকিতো, ডাকি আমি বইলে, কিসাদে বলে হবা ইতো। নিজে আগে বেয়া আছি। তাতে নিজে জায়গা, আলোচনা করি। তারপর, যেমন দেখুন, হাবি ভাই করতারা। তারও বিশেষ করে পদবী, এতা না করে, আজি বইয়া, কালি বা পরু আমি সিনিয়র কমিটি বইয়া, অথবা না বইয়া, এই করি, আমার তাত বহুত প্রবলেম আছে, যদি একটু যাই, আমি মাতব, যদি সিওবিসি এবং সংবিধান, আগামী দিনে ভারত দায়িত্ব করে মোকাবিলা করা। মানুষ, জবাব দিতে লাগিব। আমার তাতে হয়তো জবাব দিতেই, প্রচার করতে লাগিব। কারণ আমরা যেতা পদবীত আছি, কোনো মেম্বার, অনুষ্ঠান করা, আগে তুলি। আমি কাম পারি, যেতা আছে ঔতা আলোচনার মাধ্যমে সমাধান করি, কোনো এহানাকে আমি সন্তোষ করে বললু, লেখা না। মাস্টার তা আমি জানি, কেন্দ্রীয় সহ সভাপতি এবং আসাম রাজ্যিক সাংগঠনিক, কেন্দ্রীয় সাহিত্য সংস্থাকে পরস্পরে আগে জানিয়ে দিতে পারতে ভালো করা হতো। কিন্তু সময়তা কিন্তু 2 মিনিট। তারা হতে পারবে না, এতা আমাদের মাসুল হয়। আর 10 মিনিট, হ্যাঁ, চলো। সিওবিসি জারিহান সম্বন্ধে তো দাদাই ক্লিয়ারেন্সহান দিল। জানে মোর মতে সিওবিসিহান সম্বন্ধে ঔতা তানুরে বাসিয়া থাইলে নাইতই, আমি কমিটি আহান আজি ঠিক করি যাতে আমি গিয়া সমাধানহান। এই সংক্ষেপে। আর বিলে রিসেন্টলি আমার জনগণনা আরম্ভ। এপ্রিলর মাঝে মানুরে হুঁশিয়ার করে অঞ্চল অঞ্চলে, স্টেট কমিটিরে মি রিকোয়েস্ট করুরি অঞ্চল অঞ্চলে সভা সমিতি করিয়া যাতে এ আমার তো সাধারণ জ্ঞান আছে, কেউ গেলে গা কাস্টহান জ্ঞান বলে মণিপুরি বুঝতে পারবেন। আর তো আমার জন্ম করছে। মি হাত পাশে দিলে তো যতদিন গাঙে আসিল, ততদিন এনে আর পাঁচ বার আমি মণিপুরি। যে কলেজ আইলি, তাই এরা আমি মণিপুরি নাই, আর হবা লগা আছে। তাতে গিরিজানি, আমার গাঙর মানুহে বুঝো সজাগ নাসি, হ্যাঁ? এহানি মে কোনো আয়া আমি সাধারণত মণিপুরি বুলিয়া, তাতে এ জিনিসে আনার কাম, মি রাজ্যিক কমিটিরে হেইচা করুরি ভিলেজ সার্ভে করানির আগে গাঙে গাঙে গিয়া এহানর প্রচারহান। 2 নম্বর। 3 নম্বর বিষয়তাই হইতা কোড কারেকশন, যেহান আমার তা মাঝে বিষ্ণুপ্রিয়া বুলিয়া, এহানর কা আলোচনাহান করে যাতে ওকে মাঝে বিষ্ণুপ্রিয়া হেডর ভিতরে তলে এতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরি। হান্তে এহানর তা এগুলো কোনো কিন্তু ব্যবস্থা নাই। হান্তে এহানর কাও আজি প্রস্তাব নিকা, জানাই, ওকে মাঝে এহানো গিয়া আলোচনা করিকা। যাতে আমারে মেইন হেডর বিষ্ণুপ্রিয়া না করে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরির আন্ডারে কোথা পাই যায়। এমন অবস্থা আছে, যদি তানু বিষ্ণুপ্রিয়া বুলিয়া প্রচার করা থাকে, সিয়ান্তে তানু যদি 10,000 ভোট করতে লাগা, ওয়াইতে আমি বিপদে পড়তাম। গিরিজানি, খেয়াল জানি, সিরিয়াসলি। আরাকহান রেজিস্ট্রেশনর ব্যাপারে মশাউরি মিটিংয়ে এহান মাতেইলাতা, ওদের এসপিগোর যেহান আমার উবাকা আসিল, পূর্ব মিনিস্টারগো, দলে হ্যাঁ, না, দলে আসিল তবে। দলে, দলে। দলে আসিল হান্তে মুভমেন্ট করেসে। ঔহানর কপি ঔহান আমার নেই উঠি পারা। ঔহানর আমি মিয়ে দেবাশিসে গেসিলাং, আর ওপরে দিয়া কাম ছিল, কিন্তু ঔহান গুরুত্বপূর্ণ না পায়। যেতা বারোবার রিপিট করে, ঔগোর মাঝে আমার পুলিশর ইয়া আহান, প্রোটোকল আহান। প্রোটোকল ঔহানর মাঝে যেমন নব দলে আইসে যাতে সমস্ত ডিটেইল বুলিয়া আমার প্রোটোকল ঔহান আছে হান্তে। উবাকা ডিটেইলস জানতে আমি উবাকা দিয়ে, উবাকা রামকৃষ্ণনগর থানার মাঝে এহানা আছে, ঔগোর মাঝে সার্কেল ইন্সপেক্টর আছে। হান্তে রেকর্ডতা সার্কেল ইন্সপেক্টররাং আছে। কিন্তু এবাকা রামকৃষ্ণনগর থানা ঔ আপডেট করার কারণে রামকৃষ্ণনগর থানার ওসি ঔ ইন্সপেক্টর অইল হান্তে সার্কেল ইন্সপেক্টর ঔ পোস্টহান উঠিয়া গেল, যার কারণে আমি গিয়া ঔ জিনিস ঔহান গিয়া মিয়ে দেবাশিসে গিয়া না পেইলাং না। ঔহানর কা মাতলা শান্তিবরণ করিমগঞ্জে যোগাযোগ কর, করিমগঞ্জে পেইতে। ওরা তুমি হালুয়া দেসিল, করিমগঞ্জে যদি যোগাযোগ করানিহানর, মি সাহায্য করতে। কারণ ডিপুতাও জানতে আয়া মি মাতুরি। এবাকাও ঔ নব দলের ইয়া ঔহান, তা যে প্রোটোকল বা মিশানি অইলে, পয়লা করিমগঞ্জে জিগা, যদি কোনো অসুবিধা হয়, তুমি টেলিফোন করলে, মাতে টাকা। বর্তমানে হাইলাকান্দি যে ডিএসপি ব্রাঞ্চ, ডিএসপি আছে, মোরে কাকা লাগে, তার একটা চাকরি করলাম। হান্তে আজিও আজ আমি ফোন করলু। নয়নমণি। আজিও আজ ফোন করলু, সাথে সাথে ব্যাপার আলো, মিটিংয়ে যাবি রাতি, প্রয়োজনে সাহায্য লাগে, কাকা করবো বুলু। হান্তে মোর আজিকার অনুষ্ঠান সভাপতি গিরকরে বা আমার রাজ্য কমিটির সভাপতি গিরকরে, ইয়াও প্রোটোকল ওয়ান স্টেট কমিটিত এসপি অফিসেত্ত নিকালে। ঔগোর মাঝে ঔ সময় মাঝে কিন্তু সময় আছে, আর ঔ দারোগা আছে, ডিএসপি দুপুরের অংশুমান রাজকুমার। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, তাও বা আসলে মাঝে মারুন। যদি কোনো অসুবিধা হয়, আমি এলাকার ডিএসপিগরে ফোন করে দিব, তা আমার করিমগঞ্জ ডিএসপিগরে ফোন করিলে নিচে জিনিস আনতে থাকে। কেন তাই? একটু কঠোর বান্না করতে মনে আমার আনন্দগ মাতে গেলগা। তথাপি উহানর যদি খানি পারা 2 মিনিট হয়ে যায়, আমি তো যেবাকা হিঙ্গালার অধিবেশন হয়েছিল, হইল না। মি প্রস্তাব আহান আনেছিলু যে প্রত্যেক এক্সিকিউটিভ কমিটির মেম্বারে বছরে না 2000 করে জমা দিতে বুলিয়া মি প্রস্তাব আনেছিলু, ঔ প্রস্তাব স্বীকৃত অয়, কিন্তু অতি দুঃখর বিষয়, ঔ আজিকালি রূপা ট্রান্সফার করতে সময় না লাগে। 1 মিনিট, মহাসভার নাম্বার একাউন্ট আছে, ট্রান্সফার করে পাঠা। ঔ সময় মাঝে অতি দুঃখর বিষয়, মি ট্রান্সফার করলু, প্রমাণ আছে, দুহান কিস্তি মি দিলু, আমার নির্ভুল পুত্র গিরকে কিস্তি আহান দিল, পিছে আমার দাদাই তিনহান দিল, মি পয়লা একাউন্ট করতে কিস্তি আহান দিছিলু। এহানির পরে কোনো মেম্বার আগই যে সাথে ট্রান্সফার করেছি বুলতে না পেইলাং। উহানর কা বারে বারে মেসেজও দিলু, আমি ঔ মহাসভার এরপর পাকড় লাগবে, পাঁচটা কপি জমা দিতে দেন, আনন্দই মাতে গেলগা। উহান ক্লারিফিকেশন দি, কোন কোন মেম্বারে দেছি, কোন কোন এক্সিকিউটিভ সেক্রেটারি বা কোন কোন মেম্বারে উপকর্তা দেছি, না দেছি কি তুমি রাখ, প্রেসার দে। আজি যদি উহান করলাম, তাহলে কমসে কম স্টেট কমিটি বা রাজ্য কমিটি 100 জন মেম্বার আছি না? কয় লাখ তো মানে একটা খালকরে আছে গিরি-গিথানি। আজি এবাকা আমি সমস্যা করেছি, কে জমা আছে, তাছাড়া নিয়ম, তাছাড়া নিয়ম করে আমার মহাসচিবগরে মেসেজ দেয়। কিন্তু কোনো রেসপন্স না, তারা যে এহানর কাপড়ে আমি পয়সা খানি। হান্তে গিরি-গিথানি, মোর আজিকার অনুরোধ থাইল, যেগই যেগই না দেছি গিরি-গিথানি, তাই ঠিক দেনা করলে মি না দেছু কিস্তি আহান মি পাকাপাকি দিয়া দিব। কিন্তু তিনহান কিস্তি দিয়া আমার দাস পিছেদে আর কোনো রেসপন্স না পেয়া আমি বন্ধ করে দিয়ে। আর যে দেনা করো, ঔ কিস্তিহানি মিও দিব। আর একটা আমার সংস্কৃতি পরিষদে, সংস্কৃতি পরিষদে এবাকা এসএলটি যে আমি করিয়া গেলাগা, আমার দিনে নবতি কইয়া, এটা পারা বিশিষ্ট বিশিষ্ট মানু, যেতা ওভাবে আমি আলোচনা না করবো, কিন্তু ঔ ব্যানার বানা, এগ কি করতা, সংস্কৃতি পরিষদ, কেন্দ্রীয় কমিটি, ঔ রাজ্যিক কমিটি, ঔ শব্দগ আপনার ব্যবহার থাকো। ঔ শব্দগ আমি ব্যবহার করিয়া থাকি, জানি ঔ মানু। না করিয়া। ঔ, হান্তে আমি বুঝিয়া, ঠিক নয়। এতা আমি কালেকশন করি। এতা আমি কালেকশন করে ঘরে ঘরে ঘুরি, মানুর ইন্সপাইরেশন করি, আমি মাতানি থক নেই, আমি ডিফুর মতো জায়গা আহান কই কম নয়। আমি কিন্তু সাধুঠাকুরর উৎসব, গোকুলানন্দ গিরকর উৎসব আমি সাকসেসফুলি আমি করলাং যে আমার ঠার ছাড়া রাস পালানি নাইতই বুলিয়া আমার ঠারে রাস করিয়া। কিয়া কই মাঝে আমার ঠারে রাস না, এখন অঞ্চল অঞ্চলে প্রচার করে। উহানর মাঝে ইয়র মাঝে কিনা কোন আমরা সুয়ান প্রসিদ্ধ রাস নিয়া দিতারা, হুনিয়া গেছে কিতা বাংলা এহান আমার কালচারহান বুলিয়া প্রকাশ করিয়া নাচাহান আমার কালচার, এলাহান যে বাংলা, বাঙালিরা কিতা বুলতে, এইগুলা কিতা মানে মোর তো অসমীয়া জায়গা। হ্যাঁ, এটাতে নিয়ম মানে লাগে, এতা না, তানুর কালচার হলে আমার কালচার, আমার এলা, তানু হুনা চেইতারা। হান্তে গিরি-গিথানি, অঞ্চল অঞ্চলে রাজ্য কমিটির সভাপতি গিরকর অনুরোধ করবে, কোন আমার রাস পরিবর্তন করে, বরুদ মা উপেক্ষা রাস অর উতার পরিবর্তন করে, উতার কা সংস্কৃতি পরিষদে খানি দায়িত্ব নিয়া এতা আমি পরিবর্তনর চেষ্টাহান করি। তাও আমার পরিবার নেতৃত্ব করলো, ইয়াম রাখবে। এলাকা বেকার, এলাকা